Mɛla mɔ, bɛde ɛke ɛnea bɛba la. Kakula ne ɛnana. Ɛnwu me edwɛkɛ bie mɔɔ yɛdele wɔ nyɛma zo la, ɛlɛkile kɛ Affo-Toffey, ɔ nee Yɛmenle Armah Kofi Buah, ɛrɛladane kpalɛ Affo-Toffey, ɔ nee Yɛmenle Armah Kofi Buah, yɛɛ abɔle kakula bɛlɛra ne ɛkpa. Kakula ɛnana ne ɛnwu. Ɛnee ɔlɛka mɔɔ yɛdele wɔ nyɛma zo a. Yɛɛ yɛnwunle kɛ ɔle duma nzɛkyelɛ. Yɛnwunle kɛ ɔle duma nzɛkyelɛ ɔsiane kɛ yɛnlie yɛnli kɛ ɛrɛladane kpalɛ Affo-Toffey, ɔ nee Yɛmenle Armah Kofi Buah bɛazoa kɛ bɛava adɔma, bɛava bɛarɛla. Yɛsɛlɛ wɔ, bɛde wɔ ɛkɛ ɛnea la, bɛbɔ zɔhane dawule ne ɛdele ɔ? Kɛ edwɛkɛ zɔhane amuala ne, mekpondɛ akɔnyia na meava meado gua. Yeah. Ɔsiane ti a le kɛ, mɔɔ badu ɔ nwo zo, mɔɔ edwɛkɛ bavinde la. Yeah. Ɔyɛ a, ɔzɔ du ɔ nwo zo, edwɛkɛ ba. Yeah. Na edwɛkɛ kɛzi la, meampɛ zo ɛkɛ ne ala, menvedevedele nuhua ekyi ye. Na menvedevedele nu kile kɛ kakula raalɛ zɔhane amuala mɔɔ hɔva ɛhye la wɔ Etikɔbɔ, na ɔ nee ye ɛlɛba la. Yeah. Ɛnɛ alehyenlɛ nu mɔɔ bɛva kakula bɛhɔle kɔɔto la. Yeah. Menvedevede nu kile kɛ kakula ne, ɔvi Efasu. Okay. Bɛbɔle ye duma bɛhile me, na mekɛgua nuhua la, me rɛle vi ye duma. Yeah. Efasu a mekile a, ɔle kakula nrenyia ko zɔhane wɔ Efasu. Efasu ɛkɛ ne. Ɔdaye ɔhɔ France, yɛɛ ɔwuale, yɛɛ ɔvale ɔrale a. Mɔti ɛnlea kakula dedee, kakula ne yɛ kɛnlɛma. Ɔlɛ wɔ ɛkɛ ne mɔɔ yeava yeayɛ ɔ ra, yemɔ mɔɔ ɔtɛwole la. Mɔti yɛde kale ne anu mɔɔ yɛba la, nɔhalɛ Nyamenle nyunlu, yeammɔ Yɛmenle Armah Kofi Buah duma. Yeammɔ Awulaba Affo-Toffey duma. Yeah. Kɛ bɛmaa ɔyɛ ɔfa kakula yeava yeamaa bɛ a. Na mɔɔ bɛmaa mealie meali kɛ Yɛmenle Armah Kofi Buah nee Awulaba Affo-Toffey bɛ nwo nuhua la a le kɛ, kakula ne, ɔle fast. Yeah. Ɔhɔhilele me kɛ ɔkɔ Famie Beach. Yeah. Na yɛdwule Ekpu mɔɔ ɔdwule la, mame, me expect kɛ ɔbahɔ Famie Beach la, yeangɔ ɛkɛ. Yeah. Ɔvale kakula ne ɔvale Ekpu sua nzi. Yeah. Mɔɔ ɔfa yeavinde Awiane. Yeah. Na bɛdwule Ekpu la, kakula raalɛ mɔɔ ɔwole kakula la, yeabɛlɛbɛla kakula raalɛ mɔɔ ɔ nee ye bɛlua la. Ewie nwo kakula raalɛ mɔɔ ɔ nee ye bɛlua, yemɔ a wo kakula ne a. Yɛɛ ɔ nee ye bɛ mu nwiɔ bɛsia bɛahɔ. Mɔti bɛdwule Ekpu la, yeabɛlɛbɛla kakula raalɛ, yeamaa kakula raalɛ ne adɛnla ɛkɛ. Mɔti kakula raalɛ ne de Ekpu. Yɛɛ yekɔtɔ debie yeara. Mɔti ɔle ɔ ra na ɔ nee ye bɛ mu nwiɔ bɛlɛkɔ a, bɛfa bɛanriandi a. Mɔti anrɛɛ wɔbɛlɛbɛla kakula raalɛ ne, yeava ɔ ra, yeava yeanriandi. Mesuzu kɛ ɔfa yeahɔ Efasu. Yeah. Na yɛde ɛkɛ ne ala, yeammɔ Awulaba Affo-Toffey duma. Yeah, okay. Yɛɛ yeammɔ Armah Kofi Buah duma. Okay. Ɛhɛe. All right. Yɛda wɔ ase somaa ne ala. Adievolɛ, ɛke noko deɛ ne, ɛde ɔ nwo o. Kɛmɔ bɛlɛka ye dɔɔnwo wɔ nyɛma ne azo kɛ Yɛmenle kpalɛ Armah Kofi Buah, ɔ nee ɛrɛladane kpalɛ Affo-Toffey yɛɛ azoanle la, nrenyia ne ɛmaa yɛde ɔ bo kɛ yeande ye wɔ ye kale ne anu zɔ. Saa yemɔ nzinlii bɛhɔ bɛhanle ɛleka bie a, kɛmɔ kakula bɛlɛra ne ɛmaame ne ɛlɛka ye la, yedeɛ yeande ye zɔ. Na edwɛkɛ ne awieleɛ yɛlɛba la o. Eza yɛdele kɛ kakula bɛlɛra ne mɔɔ ɔwuale adɔma ne la, ɔhɔhilele kakula ne ɛmaame kɛ ɔbia yeara. Mɔti kakula ne ɛmaame ne ɛdɛnla ɛkɛ ne, na yemɔ ɔlɛ adɔma na ɔva ɔbia ɔra. Ɛdawɔ noko ɛdele zɔ, anaa me nzi edwɛkɛ? Mɔɔ, mekɛ dɔɔnwo ɛkɛ ne a, bie a menrɛde. Yɛɛ ewiade ankasa nu a, saa edwɛkɛ si a, yeah, ɛnee menli mɔɔ, sɛbe o, bɛkpondɛ nwolɛ credit la. Yeah. Bɛfa bɛdabɛ adwenle nu. Yeah. Bɛfa bɛ create story bie bɛmaa ɔyia ye pɛpɛɛpɛ. Yeah. Ɔ nee ye bɛdua. Mame meande bie zɔ. Okay. Me deɛ mɔɔ meze a le kɛ bɛvole, yeah, me interview bɛ, yeah, bɛdwule aze. Yeah. Yɛɛ mengɔle, yeah, na me suspect bɛ. Okay. Yɛɛ eza me wɔ a maa bɛnwunle bɛ a. Okay. Ɛhɛe. Yoo, Nzema Today TV adievolɛ nee aneavolɛ kɔsɔɔti, yɛda bɛ ase kɛ bɛzɛkye mekɛ na bɛdie Adiema Kaku ɔ nee Yɛmenle Atobra wɔ kakula ne mɔɔ ɛminli la nwolɛ adwelie yɛva yɛrɛlɛ bɛ la. Egya Atobra. Yeah. Seesei ha, edwɛkɛ mɔɔ li amozi ɛhile yɛ adievolɛ la, ɛlɛ edwɛkɛ bie ɛka ɔ? Melɛ edwɛkɛ meka. Okay, ɛnee adenle ne wɔ ɛkɛ. Edwɛkɛ mɔɔ meka meahile yɛ mediema kɔsɔɔti mɔɔ yɛwɔ ewiade ne anu kɔsɔɔti a le kɛ, ewiade mɔɔ yɛwɔ la, mɔɔ yeze ɛhɔ la, yemɔ yeze ɛhɔ. Yeah. Mɔɔ wɔ yɛ nyunlu la, yeah, yɛnze. Yeah. Saa ɔle kenle ko, saa ɔle kenle nwiɔ, yeah, yɛnze. Yɛmaa yɛayɛ sea. Yeah. Mɔti yɛ kɔsɔɔti mɔɔ yɛwɔ Nzema la, yɛle menli ko. Yeah. Ngakyile biala ɛnle nuhua. Mɔti bɛmmamaa yɛyɛ ye kɛ debie mɔɔ yeanva ɛ nwo zo, wɔannwu ye, wɔande, mefa mealie credit. Ɛfa wɔahɔ na ɛka. Ɛka wɔahile ɛ nwo, wɔahye ɛ nwo hyɛmpɛ kɛ, medame yɛɛ menyɛ zɛ, medame yɛɛ mezɛ. Medame muala mɔɔ, sɛbe o, mendele, me suspect bɛ, na menvɛvɛlɛ polisi dedede, na menvɛvɛlɛ menli la, mengpondɛ kɛ bɛbanwu kɛ medame ɔ. Yeah. Ɔsiane ti a le kɛ, mengulo kɛ mebayɛ meamaa menli anwu, na meazɛzɛlɛ debie meavi nuhua. Yeah. Kyɛkyɛkyɛ, ɔnle me adwenle nu. Na mmom, yɛyɛ yɛava ɛhulolɛ yɛava yɛamaa yɛ nwo. Okay. Wɔ Nzema. Okay. Mɔti sɛ awie mɔɔ ɛlɛka nwolɛ edwɛkɛ bie wɔ ɛleka bie a, medeɛ metɛtele. Okay. Na mmom, zɔhane deɛ ne ɔnle kpalɛ. Okay. Ɛnee ɛgyakyi. Ɛleka mɔɔ kɔkɔlɛ wɔ la, bɛmaa yɛva yɛdo ɛkɛ. Fufule wɔ la, bɛmaa yɛva yɛdo ɛkɛ. Yɛ muala yɛle menli ko. Sɛ ɛye a, medame ye a. Yeah. Meye a, ɛdawɔ ye a. Yeah. Yɛle Nzemama. Nzema bieko ɛnle ɛleka biala. Yɛ muala yɛle mediema. Ɔwie a, yemɔ ɔwie a. Eza yɛ mediema mɔɔ wɔ amanva, mraalɛ nee mrenyia mɔɔ bɛnea Nzema Today TV, meyɛ bɛ muala kɔsɔɔti afehyia pa. Ɛvolɛ kpalɛ ɛdo bɛ. Ɔdo yɛdayɛ noko mɔɔ yɛwɔ ɛke la. Bɛ mɔdenle mɔɔ bɛlɛbɔ, mɔɔ ɔlɛkɔ zolɛ wɔ Nzema ne anu, mɔɔ ɔlua bɛ nwo zo yɛnyia bie yɛnea la. Ɛleka biala mɔɔ bɛye ezukoa bɛfi la, Nyamenle ɛyiyi ɛkɛ ne. Bɛka ko biala. Ɔmaa bɛ anwosesebɛ. Ɔdo bɛ ngoane kpalɛ nu. Ɔmaa bɛnyia adenle bɛva mɔɔ ɔlɛkɔ zolɛ wɔ Nzema bɛdo gua na yɛdayɛ noko yɛnyia bie yɛde. Yɛda bɛ ase, yɛyɛ bɛ mo. Nyamenle boa bɛ, ɔyila bɛ muala kɔsɔɔti. Yoo, yɛda bɛ ase, yɛ muala yɛyɛ yɛ nwo mo kɛ yɛzɛkye mekɛ na yɛdie Nzema Today TV. Adwelie ɛhye, yɛvale yɛvi Awiane. Adiema Kaku, Nzema Today TV azo ɛ. Bɛnlɛba die adwelie fɛlɛ ko, eh. Nzema Today, yɛlɛ maa Nzema mra, bɛnlɛba ne yɛkɛ Nzema, Nzema die mɔ o. Menva me star bɛnlɛ me mgbole me soa soa dɛnlɛ. Menyia o. Menva me star bɛnlɛ me mgbole me soa soa dɛnlɛ. Me, menyia o. Mengɛ yɛ o.